मोर जारी जाला चुए मोर पलानी, जीव मोर जारी जाला चुए मोर पलानी। ई अकेले के बस के बात हइये ना है। एकाध जनी अउर रहतीन तो सीढ़िया पकड़ लेतीन, तो हम मड़इया चढ़ के पन्निया छाय लेत। का करी, केका बोलाई, घरा में केहू बटबो ना किहिन। एक काम करत हई, पतोहिया के बोलाय लेत हई, ओसे कह देई तनी उ सीढ़िया पकड़ लेई, तो मड़इया चढ़ के हम पन्निया छाय लेब। ए पतोहिया, पतोहिया, तनी यहाँ सुन तो। बोलाए है का बाबू? हम ई कहत हई पतोहिया, तनी तै सीढ़िया पकड़ ले, हम मड़इया चढ़ जाई, पन्निया छाय देई, देखत है ना चुअत बा। मड़इया चुअत बा तो हम का करी? अब हमें इहे करे के रहि गए, पन्नी उन्नी छावे के, पकड़ावे के। तोका पन्निया छावे के नाय कहत हई, खाली तै सीढ़िया पकड़ ले, ओकरे बाद मड़इया चढ़ के हम पन्निया छाई लेब। नाही, नाही, हमसे ई कुल नाय होई। अब हमें इहे कुल करे के रहि गए, हमार सड़िया गंदा होइ जाई। तो का करी, केका कही, के बा घरा में, जे आय के हमार मड़इया छाय देई? तू छइबो अउर के छई? जब कहे रहे पक्का बनवाय लेव, तब तो तुहे पैसा देखात रहा, पैसा खर्चा होइ जाई। लाव पैसवा दे, अब्बे मड़ई से पक्का बनवाय देत हई। कहाँ से हम पैसवा देई? तोर बेटउआ कमाय कमाय तोरे हाथ में पैसवा देते हैं। बेटउआ कमाय के देत है का, कुल पैसवा रखा बा, खर्चा नाय होत है, खात पियत कहाँ से? तू का जाना, तू पैसवा हम दबाय के रखे ही। ज्यादा हमरे समनवा टर्राय के बतिया ना कियो। पतोह है त पतोह के नाई रहो, कौनो तोहार कमाई नाय खात हई। बनाय के खियाय देत हई, तोहरे लोग के इहे अपन अपन भाग मनाओ। खियाय के आ है का करे के, बैठा खियावे खातिर? तू नाय खनवा बनैबू तो का गँउवा ले आके बनाय दइहें? तनी से खनवा का बनाय देत हई, जैसे लागत बा केतना बड़ा एहसान हमरे ऊपर कइ देत हई। एहसान तो करते हई, तनी एक दिन अपने हथवा बनाय खाओ तो पता चली। खनवा बनाय खियावत हई, तेकरे माने घरा के अउर कौनो कमवा नाय करिहें। पता नाय हमरे घरा में कहाँ से कुलबोरनी पतोह आय गे। मड़इया पे पन्निया अकेलवे बिछावत बिछावत तो हमार हालत खराब होइ गे। पतोहिया से तनी कहे तई सीढ़िया पकड़ ले, तो पकड़बे नाय कीस। अब्बे गिर पड़ जाई हम तो का होई बताओ भइया, कहीं टंगरी उंगरी टूट जाई त के हमें देखी? कमवा करत करत हमरे बड़ी कस के भूख लग गए, हथवा धोय लिए ही, जाई तनी कुछ खाय लेई। ए पतोहिया, पतोहिया, कहाँ गए? ई बुढ़ऊ तनकौ जो शांति से बैठे देतिन, जब देखो हरदम पतोहिया, पतोहिया बोलौते रहतिन। बोलाए है का बाबू? कहा थई जा जल्दी से खनवा लइके आओ, हम खाय लेई। अबहिनिये तुम्हें भुखिया लग गए? अरे अबहिन दसो नाय बजा औ खाय खातिर चला आयो। अबहिन तो हम गैसियो नाय धराए है, खनवा बनाए ना है, कैसे तू अबहिने खाय खातिर चला आयो? औ अबहिन तक तू गैसिये ना धरायु, का करत रहू सबेरवा से? का हमरे घरा में और काम उम नाय रहता है? कुल तुम्हें बतावे के पड़ी? कौन काम करत रहू घरा में? बहरे कौनो काम तो करती हू नहीं। घर ही में कुछ जरूरी काम रहा, आ कुल बतिया बताइब हम उचित नाय समझित। तू बतिया हमें बताओ चाहे ना बताओ, हमरे बड़ी कस के भूख लाग बा, हमें खनवा चाही तो चाही, जाए के खनवा लइके आओ। जब खनवा बनाए ना है तो कहाँ से लाए तुम्हें देई? रोज खात रहो 12-1 बजे, तोरे 9 बजे भूख लग गए। रोज खाए खाती चिरौरी करे के होत रहा, बाबू खनवा निकारी, बाबू खनवा निकारी। और जब आज खनवा बना नाय बा, तो तोरे 9 बजे भूख लग गए। भुखिया का टाइमवा देख के लागत है? जब भुखिया लागी तबे न खाइब। हम तो जानत रहे कि जैसे तू रोज 12-1 बजे खाते वैसे 12-1 बजे खइबो, त अबहिन खनवा नाय बनाए है। आ जब खनवा नाय बनाए तू 9 बजे खाए खाती चला आयो, अबहीं खनवा नाय बनाए है। अब जात हई खनवा बनावे, 2 घंटा बाद आयो, जब खनवा बन जाई तो लइके खनवा खाय लियो। तनी से मड़इया का छावे पड़ गए कि बुढ़ऊ के 9 बजे भूख लग गए। अगवे से बताए देय के चाहता कि हम मड़इया छावे जाती, हमरे भूख लग जाई, तो जल्दी से हम खनवा बनाए देत। एमे हमार तो कौनो गलती ना बा। हम जानत रहे जैसे बुढ़ऊ रोज 12-1 बजे खातिन, वैसे आजो 12-1 बजे खइहें। यही मारे तनी से ओठंगे रहे कि जब टाइमिया होई तो जाए खनवा बनाए देई। जब खनवा अबहीं ना बनाए है तो अबहीं बुढ़ऊ के जोर से भूख लग गए। बताओ भइया, ई तो है हमरे घर के हाल। अरे खनवा बनावे के बा त सबेरे सबेरे बनाए के धई देव, जेकरे जब भूख लागी तो खाई लेई। लेकिन नाही, यहाँ टाइम देख के खाना बनाई जात है। एकदम से बहिनी हमार जीव उबियाए गवा। बूढ़ा तो हमार जीव उबियौते रहिन, अब बुढ़ऊ जीव उबियावे लागिन। जब देखो यहाँ से बूढ़ा बोलइहें, वहाँ से बुढ़ऊ बोलइहें, "पतोहिया, पतोहिया, पतोहिया।" एको घड़ी केहू जनी हमें शांति से बैठे नाय देतिन। अबहिन बूढ़ा हइन ना, गइन खेते में, अब्बे अइहें तब उनहू के देखियो। का हो, अबहिन तक खनवा बना नाही? हम तो सोचे खनवा वनवा बनाए के रखे होबू। आइ गए घूम टहर के। पहिले ई बताओ, सबेरवा से कहाँ गए रहे है? केतना बार तुमसे कहे, छेदिया के संगे घूमा टहरा ना करो। उ तो बिगड़ैल हइये हैं, तू के बिगाड़ के धइ देइहें। का हो बनवारी भइया, अउते अउते कइसन तोहार मेहररुआ हमार बेइज्जती करेला? का जब देखो बिना मतलबे के कचाहिन मचाए रहत हो? का केहू के संगे हम घूमे टहरे ना जाई? अपने घर के काम काज छोड़ के चला आयो छेदिया के संगे घूमे टहरे। ई नाय बना कि बाबू के संगे मिल के तनी मड़इया छवाए देई। तो चला आयो छेदिया के संगे घूमे टहरे। तुमसे केतना बार कहे है कि छेदिया के संगे घूमबो टहरबो नहीं। का हो बनवारी भइया, कइसन तोहार मेहररुआ तुहें हमेशा दबाए के रखे रहत है? ऊ का हमें दबाए के रखी, हम खुद दब के रहित है, काहे कि मेहरारू के मुँहे हम ना लागे चाहित। तू जब दिना भर मोबाइलिया में लाग रहथियो, तब तो हम कुछ नाई कहित। और तनी छेदिया संगे घूमे टहरे का चला गे कि घर में कचाहिन मचावे लागियो। अगर हम दिना भर मोबाइलिया में लाग रहित है, तो घरा कमवा के करत है? तू करत है, तोहर माई करत हिन कि तोहर बाबू करत हिन? अगर हमरे नैहरवा से केहू फोन आई जाई, तो हम बतियाइब नहीं? उहो कुल तुहें बतावे पड़ी? तोहार जउन मन कहे तउन करा, लेकिन हम केहू के संगे घूमे टहरे न जाई। जाओ, हम जाए से मना नाहीं करते, लेकिन ई छेदिया के साथे नहीं। अपना तो कउनो काम धाम करते नहीं, और तुहूँ के कउनो काम धाम नाहीं करे देई। अरे ये बनवारी भइया, का मेहरारू के मुँहे लागत है? जब तक खनवा बनत बा, चलो बजरिया में हम लोग घूम टहल लिया जाए। वैसहू देखत है, तू अपने मेहरारू से सकबो नहीं। अब का कहत बा छेदिया? कुछ नहीं कहत बा। का कनवा पार के सुनत रहत हू के का बतियात बा? अपने काम से काम रखो ना। तुहूँ अपने काम से काम रखो। जाए के बाबू के साथे मिल के मड़इया छवाई लेओ। तोहरे चलते हमें चार ठो बतिया सुने पड़त है बाबू से। अपना तो चला जाइबो घूमे टहरे, और मड़इया का हम छावे जाइब? घरा में केहू रहा ना तो बाबू हमही से कहिन, "पतोहिया तनी सीढ़िया पकड़ ले।" अब चली हम सीढ़ी पकड़े, बाबू चढ़ के जइहें मड़ई छावे, तो हमार सड़िया गंदा होई कि नहीं होई? जाए के देखो बाबू मड़इया पे पन्निया लगाए हैं कि नहीं लगाए हैं, अगर ना लगाए हो तो लगवाए लो। कउनो काम का हइये ना है हमार पतोहिया, कउनो कमवा जो सही ढंग से करता है। का रे ए पतोहिया, पतोहिया, तनी यहाँ आओ तो। अब का होइ गए बाबू? गोबरा पड़ा बा, ई नाय बनत बा, काढ़ के लइ जाए के बहाए आई, खाली बाबू बाबू लगाए हैं। का गोबरा अम्मा नाय काढ़िन? हम तो जाने गोबरा अम्मा काढ़ के बहाए दिए होइहैं। तू अम्मा के अगोरो कि गोबरा काढ़ के बहाए दीहैं, और तोहार अम्मा अगोरथिन कि हमार पतोहिया गोबरा काढ़ के बहाए आए होई। ऐसे दूनों जने में लाग रहा, अगोरी अगोरा किया करो। तो का करी बाबू? तो का करबू का? जाए के गोबरा काढ़ के बहाए आओ। का वहरियन मुँह घुमा के खड़ी खड़ी सोचत है? जाए के गोबरा काढ़ के बहाए आओ। नाही बाबू, ई कुल हमसे नाय होई। तू तो कुछ ज्यादा हमें उबिवाए देथे। का ज्यादा उबिवाए देथे? ई कुल कमवा तैं नाय करबे त के करी? तू जाए के कइ दे। अब ई कुल हमही करे पड़ी, त तू का करे बाटियो? ई कुल कमवा करे खातिर हम नाय बाटी। जब देखो पतोहिया, पतोहिया लगाए रहत हो। पतोहिया ई कमवा कइ दे, पतोहिया ऊ कमवा कइ दे। अरे पतोहिया कितना काम करे, तनी अपनो हथवा कुछ कइ लिया करो। का रे, कैसन तें बुढ़ऊ से झगड़ा करत है? झगड़ा नाय करिब तो और का करिब? तनको शांति से बैठे नाय देतिन। जब देखो हरदम पतोहिया, पतोहिया, पतोहिया लगाए रहतिन। तू जहाँ जावा करो, बुढ़ऊ के साथे ले लिया करो, इन्हें घरे छोड़ के ना जावा करो। मारे हैं एकदम अत्त कइके धई दिए हैं। तू हम लोग का कम अत्त किए है? बताओ, पतोहिया से कहे गोबरा काढ़ के बहाए आ, तो कहत बा हमसे होइबे नहीं करी। ऐसे कैसे नाय होई? जा यही लगे जाए के गोबरा काढ़ के बहाए आ। जाए के तू ही बहाए आ। अच्छा, त तू गोबर काढ़ के नाय बहइबू? तनी हमें ई बताओ, तू गोबर नाय करबू, तू खेते काम नाय करबू, तो करबू का? हम खाली घर के भीतर के काम करब, बहरे के काम तू और बुढ़ऊ करत जाओ। तुहें घरहू कमवा नाय करे के बा, चली जाओ अपने नैहरे, यहाँ आवे के जरूरत नाय बा। काहे चली जाई अपने नैहरे? बियाह के आई, कोनो भाग के नाय आई। जब हम गोबरा नाय काढ़ी, तो एकरे माने हम नैहरे भाग जाई? एकरे माने नाय कि हम बियाह कइके आई, तो घरो काम करी, बहरो काम करी, खेतो काम करी, खरियानो काम करी, और नाही करी, तो सीधे खदेड़ देबू नैहरे। हम नैहरे नाय जाइब, यहीं रहिब। यहाँ रहिबू, तो ई कुल कमवा करे के पड़ी। नाही करिब, जौन कुछ करे के होई, कइ लियो। दुनिया के सास ससुर हैं, पतोह के घर के काम करे के कहिहैं, अब बहरे के काम अपना करिहैं। आ तू ऐसन सास हो कि पतोह के घर से लेके बहरो तक के काम करइबू। तू सबके घरे घरे जाके देखत हियो कि केकर सास ससुर बहरे काम करत हिन, केकर सास ससुर बहरे काम नाय करतिन? चाहे देखी चाहे ना देखी, जब कह दिए कि गोबरा नाय काढ़ीब तो गोबरा नाय काढ़ीब। का होइ गे बाबू, का होइ गे? इहे ससुर के नातिया केहू बतिया मनबे ना